ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa ʻi he talamalu ʻo e fonua mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa ʻoatu pē mei heni. Fakatapu atu ki he houʻeiki kae ʻumaʻā ʻa taki lotu pea mo haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he kāinga Tonga kotoa pē ʻoku mou mamata mai ki heʻetau polokalama ko ia ki he uike ni, Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ʻoku ou ʻi heni pea mo Faifekau Salesi Vaka pea mei Senē, ʻAositelēlia. Ke ma fakahoko atu ʻetau polokalama anga maheni ko ia ʻoku ʻoatu pē mei heni ʻi he uike kotoa pē. ʻOku ʻi ai e fiefia ke talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻosi lava mai ki loto ni ke tau kamata ʻa e polokalama ko eni. Pea pehē kiate kimoutolu kotoa pē te mou toki fanongoa e polokalama ko eni ʻi haʻamou faingamālie, ʻoku ʻi ai e loto māfana ke talitali lelei kimoutolu ki he polokalama Fafangu ʻo Saione ko ia ki he uike ni. ʻI he uike ni foki, ʻi he ʻaho ni foki, ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa e Faifekau pea mei Senē, ʻAositelēlia, Faifekau Salesi Vaka. Faifekau, mālō e tau maʻu e ʻaho ni, pea mālō e ngāue pea mei hena. ʻOku fiefia ke talitali lelei koe ki ha toe uike ʻe taha. ʻOku foaki mai ʻe he ʻOtua e mānava e moʻui kiate kitaua ke ta kei lava fakahoko ʻeta polokalama ʻi he uike ni. Fēfē hake Faifekau, pea fēfē hake pea mo e fāmili mo e ngāue fakahoko ʻi Senē na? Mālō ʻaupito Solo, pea ʻi he faingamālie ʻo e pongipongi ni ʻoku ou lau ko e tāpuaki ia kuo foaki mai ʻe he ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻOtua ko e ʻAlo, pea mo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke fakakakato ʻa ʻeta polokalama anga maheni ko ia, ʻa ia ʻoku ta faʻa feohi ai, ʻi he Vipon Media. Pea ʻoku ou lau eni ko e faingamālie. ʻE Solo, ko e pongipongi ni ʻoku laʻā tafitonga ʻa e fonua, konitinēniti. Ko ia. Pea ʻoku langi maʻa, pea ulo mālohi ʻa e laʻā, ʻoku kamata pē ke haʻu ke mālohi e laʻā, kuo ʻunu foki e efiafi he taimi ni, mahalo kuo mou ʻosi laine, fakaofi atu poto ki he laine ʻe taha pe ko e ua, ē. Ko ia. Ka koeʻuhi ko mautolu ko e 11 eni ʻi he pongipongi ni pea ʻoku haʻu pē ke māfana ʻa e ʻea. Ko e mau kei nofo pē he loki talitali Solo ʻo ʻi he, ʻio. Kātaki, naʻe ta polokalama foki ʻi he uike kuo ʻosi naʻa ke fakahingoa e fale ni ko e fale talifononga. ʻA ia, ē, pea ko e tuʻu ko e taimi ni, teʻeki ai te u toe ngāueʻaki e loki talitali, mau kei ʻi he fale talifononga pē, koeʻuhi he ko e kiʻi nofo pē ʻo fakaongoongo ki he taimi ʻe maʻu mai ai e tuʻutuʻuni ke mau foki ki ʻapi. Ka ko hono fakakātoa, fokotuʻu e ako, ʻa e ngaahi akoʻanga ʻi he weekend, koeʻuhi ka nau kamata ke ʻo fetuku kinautolu ki ai ka mau kiʻi mānava atu mo si Solo he meʻa ko e longoaʻa. Ka ʻoku lelei pē, ko hono fakakātoa ʻoku lelei pē fāmili Solo. Ko ia. Fakafiefia ʻaupito, e faifekau, ʻa e mahino ʻoku lelei pē ʻa e ngaahi ngāue, ko e fononga ʻoku kei lele nōmolo pē ngaahi meʻa kehekehe neongo ʻoku mou kei ʻi he fale talifononga. Ko e fokotuʻu foki e ako moʻoni ʻaupito hoʻo fakatalanoa, fokotuʻu e ako hena, fokotuʻu mo Nuʻu Sila ni. Pea ko e taimi ko ē ʻoku mavahe atu e fānau ʻalu ki he ako ʻoku kiʻi nonga leva ʻa e nofoʻanga ko e ngaahi ʻoku mavahe atu ʻalu ki he ako, ē. Moʻoni ʻaupito, moʻoni ʻaupito. ʻE faifekau, ko e konga mahuʻinga foki mei Tonga, ko e tuʻu ko e uike lahi eni kuo tau fononga mai, naʻa ta talanoa ki ai he ta polokalama ko eni ʻe ua kuo ʻosi. Lava atu e tau uike heilala, lava atu mo e fakamanatu Siupeli taʻu 75 Tonga High School. Toe lava atu eni mo e fakamanatu Siupeli taʻu 75 pea mo e Kolisi Liahona, pea ko Liahona, e kolisi tutuku ko ia. Ko e ngaahi fuʻu kātoanga lalahi ʻaupito ia, ʻikai ko ha kiʻi kātoanga siʻisiʻi, ko e ngaahi float mo e ngaahi meʻa kehekehe naʻe fakahoko ai, ko e ngaahi kātoanga lalahi ia. Pea naʻe kau atu ai mei he foʻi uike, ngaahi uike tatau pē, ʻa e tau fili Fale Alea ko ē ʻa Tongatapu 10. ʻA ia ko e ngaahi meʻa lalahi ia ʻoku tau sio atu naʻe lava lelei ʻo fataki ʻi he fonua, tau sio loto atu ki he paʻanga ʻoku lava ke tānaki ʻo maʻu ʻe he fonua he kau folau mei muli. Tautautefito ki he ngaahi meʻa ʻa e kolisi tutuku. Ka ʻoku ou tui mahalo, ʻe faifekau, ʻe tokoni lahi ʻaupito ʻa e paʻanga ko eni ʻi hono, ʻa e ngaahi meʻa ko eni kātoanga ʻoku fai, ʻe kiʻi ala tokoni ki he tuʻunga fakaʻekonōmika ko ē ʻo e fonua ʻi he tau fononga ʻa e faifekau, ē? ʻIo, moʻoni ʻaupito Solo, koeʻuhi ko e tefitoʻi ʻulungaanga fakatonga foki. Fakatokangaʻi ange, ʻoku ʻikai ha fonua ʻi māmani te nau toe lakasi ʻa Tonga he meʻa ko e fai kātoanga. Ko ia. He ʻoku tau fai kātoanga tautolu he meʻa kotoa pē, ʻo aʻu pē ki he malaʻe lotu, sōsiale, ʻo aʻu ki he faʻahinga malaʻe pē ʻo e moʻui, ʻoku ʻosi fakaʻaongaʻi pē ʻe Tonga ko e foʻi kātoanga. Ko ia. Naʻa ke hanga leva ʻo fakatokangaʻi mei ai ko e matapā ki he tuʻumālie ʻa e fonua, koeʻuhi he ʻoku kei ʻikai mole hotau ʻulungaanga ko e fetokoniʻaki mo e feʻofaʻaki. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku fuʻu toʻulu pehē ai e ngaahi kātoanga. Ko ia. Ko e meʻa ko hono laumālie ʻoku fakaʻofoʻofa taha ʻe Solo. Ko ia. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke pehē ke fai ha sio lau siasi, pe lau konisitūtone, pe lau Ko e nau meʻa pē ʻoku fai, ko e malele takai pē, koeʻuhi ke fakafiefiaʻi e kātoanga. Ko ia. Ka ko e taha ia he laumālie ʻo e lotu Solo. ʻOku siʻisiʻi ke tau aʻu ki ai ko e lotu lelei, ke tau ongoʻi ʻoku māfana hotau loto, ke feohi. Tuku e fakamaau ia, toʻo e fakamaau tuku ki tuʻa. Ko ia. Ko hono ʻuhinga he ʻoku tau kei human being kitautolu. Ko ia. Tau ʻikai ha tau mafai fakamaau. Ko e ʻOtua pē taha ʻoku fai fakamaau. Tuku pē ia ki ai, ke fai ʻene fakamaau. He ko ʻene fakamaau ʻoku ʻikai fakatefito pea mei ha faʻahinga loto ʻoku ʻikai ke sai. Ka ko e fakamaau ʻa e ʻOtua ʻoku fakatefito mo hotau loto. Ko ʻetau loto vēkeveke mo loto fiefia ke tokoni ʻi ha faʻahinga siasi, ha faʻahinga tokāteline, ha faʻahinga fāmili, ʻo aʻu foki ki he puleʻanga. Ko e fakaʻamu ia e polokalama ko ē naʻa ta fokotuʻu, ko e fakalelei lotu ia. Fakatokangaʻi ange ʻoku ta tafe mai fakalelei lotu, ke aʻu mai neongo ʻa hono tāpalasia e ngaahi tuliki kehekehe. Ka ke fakatokangaʻi kuo kamata ke ʻasi mai ʻa e laumālie ʻo e fakalelei lotu ʻo e fonua. Koeʻuhi he kuo kamata ke moʻui mai e ngaahi siasi ʻo tuʻu fakataha. Kamata ke nau ʻunu. ʻOku nau ʻunu ke nau tuʻu fakataha. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau tō mamafa ai ʻi he visone fakaʻitāniti, ko hono ʻuhinga he ʻoku mahuʻinga ʻa e visone ko e maʻu fakahā pe ko e tatala pe ko e toʻo pulonga, ko hono taʻaki ʻa e ʻuʻufi ha meʻa ne kuo lau taʻu pe kuo lau senituli. ʻO hangē ko e vā ʻa e kau Siu mo e kau Senitaile, naʻa nau lotu pea nau māʻoniʻoni fakalao pē, kae teʻeki ai ala atu ke kakano mo e uho ʻo e lotu, koeʻuhi ke taʻaki pea holoki ʻa e fuʻu ʻā piliki ko e Siu ē ko e Senitaile. Kae talunga mo Sīsū ʻene hū atu. Pea ko e foʻi hū ia ʻoku tau fakaʻamu ko ē ki ai, tau aʻu ki he taʻu ko eni, kuo ʻasi mai e fua e fakalelei lotu ʻo e funga e fonua. Koeʻuhi. Moʻoni ʻaupito ē, Faifekau. Pea ʻoku ke langaʻi foki e fakakaukau ʻe fakatalanoa he fakalelei lotu. Ka ʻoku moʻoni ʻoku tau lava pē ʻo sio mata atu ki ai. Tautautefito siʻi ki he polokalama ʻa Tonga High School. ʻOku fio ai e ngaahi siasi kehekehe ʻi he akoʻanga. Ka ʻoku nau ō pē nautolu ʻo tukuange ʻa e ngaahi meʻa kotoa ka nau fai ʻenau polokalama. Ko e kolisi tutuku ko ē ʻa Liahona, Faifekau, ʻoku ʻi ai mo e tokolahi ai e kakai naʻa nau ʻalu ki he polokalama, ʻoku ʻikai ke nau kau nautolu ia ʻi he siasi ko ia. Ka ko e ʻuhinga naʻa nau ako he ʻapiakoʻanga, pea kuo nau tukuange e ngaahi siasi ʻoku nau ʻi ai, ka nau ʻalu ʻo fakahoko ʻa e feohi fakatautehina ko ia. Ka ko e meʻa ia moʻoni ʻaupito ʻoku ou fakakaukau ki ai ʻi he fakatalanoa ʻoku ke fai. Ko e fakalelei lotu ia ʻoku ta talanoa ki ai, ʻoku ke fakamatala pea ke hanga malangaʻi ia ʻi he polokalama Fafangu ʻo Saione. ʻA eni ʻoku tau kiʻi ngaʻunu ki ai he taimi ni ē, Faifekau. Pea ko e fakaʻamu pē ia Solo ke tau fononga he kahaʻu. Ko ia. Pea ko e tau fakaʻamu ia ki he ngaahi letiō, mo e ngaahi polokalama kotoa pē ʻa e media. Ko ia. Koeʻuhi ke ʻoua te nau alasi ʻa e foʻi lea ko e laʻi leipolo. Ko ia. He ko e faʻunga ia ʻeni ʻo e senituli ia Solo. ʻI he tau fononga mai hotau puleʻanga, koeʻuhi naʻe mahino ʻaupito ʻa e ʻā vahevahe ʻi he leipolo. Ko e Siasi Penitekosi ē, ko e Siasi Katolika Loma ē, Siasi Māmonga ē, ko e Siasi Uēsiliana ē. Tau aʻu mai ki he kuonga ko eni, ko e kuonga e liliu Solo. Ko ia. Ko e revival. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e hingoa ko eni ko ē, ʻo e foʻi timi ko eni ʻoku mau ngāueʻaki ko ē ʻi he malanga Facebook, ko e Revival of the Holy Spirit. Ko ia. Pea ko e foʻi kaveinga mo e foʻi taumuʻa ko ia, ke tatala māmālie ʻa e laʻi leipolo ko ē, ʻa e common sila ʻaki ʻo lokaʻi ʻe ia hotau vā mo e ʻOtua. Ko ʻene toʻo pē laʻi leipolo, ka ko e ka fānau Māmonga ko e fanga tehina, ko e fanga taʻokete, ko e fanga tuofāfine. Pea ko e tau hā kotoa ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tau hā tautolu ha leipolo, tau hā tautolu he ʻīmisi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea, moʻoni lahi ʻaupito, ē, Faifekau, pea mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko ia ʻoku tau ako kotoa mei ai. ʻIkai ke ngata pē ʻosi e ngaahi kātoanga, ka ʻoku tau ako mei ai he ngaahi talanoa pehē ni ʻoku fakahoko hangē ko ia ʻoku fakahoko atu he ʻaho ni. Ko e ola ko ē ʻo e fili Fale Alea, Faifekau. ʻOku mahino ko e fuoloa ange foki ʻeta fakahoko ʻeku kau mai ki hono fakahoko ko ia e polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione. Ko ʻene toe mahino ange ia ʻa e ngaahi meʻa lahi ʻoku lava ke fai ki ai e fakatalanoa. Tautautefito ki he ngaahi vīsone fakaʻotua ʻoku fai ki ai e talanoa. ʻOku foaki mai ke tau fakahoko pea lava ke fakatalanoa ki ai. Ko e tafanga he faʻa polokalama foki ʻi he haʻu ko eni ki he fili ʻa Tongatapu 10. Naʻe ʻikai ke toe pehē ke nanaʻi pē te fakahangē ko e kiʻi fakaveiveiua, naʻa ke ʻosi tuku atu pē ʻe koe he ngaahi polokalama, pea ʻoku maʻu pē he ngaahi polokalama ko ia, ngaahi polokalama uike kuo ʻosi, uike atu, uike atu ki muʻa. Naʻa ke ʻosi tala mai pē ʻe koe ko Kāpeli Lanumata, ko e tokotaha ia ʻe hū ki Fale Alea pea mei Tongatapu 10, ē? Ko ia. Taimi lahi, taimi ko ē ʻoku faʻa lolotonga ko e ngaahi polokalama pē ʻoku ke talanoa hangatonu mai ʻi he ngaahi mālohi ko ia ko Kāpeli Lanumata ʻe hū ki Fale Alea. Ko e taimi ko ē ʻoku te fakakakano ai, ʻoku te kiʻi holomui ki mui ʻo kiʻi fakasiosio mai. Ko e ʻuhinga foki ko e ʻoku pau ʻe hala. ʻAi foʻi fakakaukau ko e fēfē kapau ʻe fili mai ʻe Tongatapu 10 ia ʻa e tama ko ē, mo e tama he ko e kau kanititeiti lelei kātoa. Ka ko e ʻuhinga, ko e anga ia ʻete holomui ʻo sio fakakakano ki ai. Ka ko e talanoa foki ʻoku ke fai, ʻoku ke lahi talanoa ʻi he mālohi ko ia ʻa e laumālie, ʻoku ke tala mai ko Kāpeli Lanumata, ko ia ʻe fili ʻe Tongatapu 10 ke hū ki Fale Alea. Pea ko e meʻa ē naʻe hoko, Faifekau. Ko e tokotaha ia naʻe fili ʻe Tongatapu 10 ke hū ko ē ki Fale Alea. Faifekau, ko e meʻa ia ʻoku mālie, ʻoku ou loto ke ʻoatu kiate koe. Ko e ʻuhinga ke toe vakai ki ai, ʻa ia naʻe ʻikai ke toe veiveiua ʻi hoʻo fakahā mai. Ko e tokotaha ʻeni hū ki Fale Alea, Faifekau. Ko ia, Solo. ʻOku ʻikai ha fatongia faingataʻa taha, ka ko ʻete tala hoko ko ha tokotaha talafekau. Ko ia. ʻOku mamafa ange ʻa e tangata talafekau ʻi ha toe lakanga he moʻui ni. Ko ia. Pea ʻoku sai pē ia, Solo, kapau ko ha fekau, ko ha motuʻa talafekau au ʻa Tupou Ono. Ko ia. Kuo pau pē ke ʻalu ai mo e fakakakano ia ke feinga ke ne tali au ke loto lelei. Ko hono faingataʻa e ʻOtua, he ʻoku ʻikai tuʻu e ʻOtua ia, Sakalaia vahe 4 veesi 6. Ko ia. ʻOku ʻikai ke u tuʻu ʻi ha mālohi, pea ʻoku ʻikai ke u tuʻu ha ngū, ka ʻoku ou tuʻu ʻi he kolōlia ʻo e ʻOtua. Ko ia. Ko e tangata talafekau, ko e tangata ia kuo pau, naʻe siʻi ʻa e taʻu ʻe 10 ki he taʻu ʻe 30 hono teuteuʻi ke hoko ko e tangata talafekau. Ko ia. ʻE Solo, naʻá ku talanoa kia koe ʻi heʻeta polokalama, ʻa e ʻohovale pē kuo hū mai e foʻi fekau ia ke u ʻalu ki Uelingatoni. Ko ia. Haʻu ia he mefe, haʻu ia he misi, fou mai he misi. Pea ko e foʻi fekau ko ia naʻe tala tuʻo tolu, tala tuʻo ua kiate au kuo pau ke u ʻalu ki Hamilton. Pea naʻá ku lea leva ki he fāmili, pea tufa mo e koloa mo e meʻa kotoa pē ʻo haʻu ki he motokā. Kau heka au ʻo ʻalu tala fekau. Pea u ʻalu atu ko ia ʻo fakamoʻoni ki he foʻi fekau naʻe ui ke u ʻalu ʻo fai ai. Kapau naʻe ʻikai ke u ʻalu ki ai, ʻe palopalema ʻa e tokotaha ko ē naʻe ʻuhinga ʻi hono ui ke u ʻalu ki ai. ʻOsi pē ko ia pea u foki mai. Solo, ko e tangata talafekau, ʻa ē ko ē ʻoku ui ko e maʻu fakahā. Ko e tangata ia kuo ʻosi mateuteu ia. Ko ia. Pea ʻoku ne ʻilo pē ia ʻa e meʻa ʻoku tala mai he ʻOtua mo e meʻa ko ē ʻoku te lea ʻaki ia, he ʻoku ʻikai ko e meʻa ia. ʻOku ʻikai ko ha fekau ʻe ngāue meiate au. ʻOku ou ongoʻi pē au ia, kamata ke ake hake ʻa e foʻi meʻa ko e fakafehuʻi ʻa e maʻu fakahā. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ko ʻeku poini ʻaʻaku ia, Solo, pea ʻoku ʻikai ko ʻeta poini ʻa taua ia ʻa e fakaanga. Ko ia. Ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai ko taua te ta fakahoko e fekau, ka ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia. Pea ka pehē pē he Laumālie ke ne fakahoko, te ne fakahoko. Naʻe ʻosi fakapapauʻi pē ʻeta polokalama ʻa taua. Pea ko ʻeta polokalama, manatuʻi ʻoku ʻikai ke ta māvae mei he polokalama maʻu fakahā. Ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku hanga he Laumālie ʻo fakaʻatā kitaua he taimi ʻe taha. Not always. He taimi ʻe taha ke ta hū ki Fale Alea. Koeʻuhi ke ta puʻaki atu pē meʻa ko ē ʻe hoko ʻi loto, ko e meʻa ia kuo pau. Ko Albert Town. ʻIkai ke toe ha po, toe ha toketā. Ko e lea pē ʻOtua ko e meʻa ia. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe kamata ʻia Piveni. Pea ʻosi ko ia, pea toe polokalama hoko pē ʻosi e fili he toʻa Piveni, toe tala tuʻu atu ʻa e foʻi fekau, fakahā pē ia he Laumālie, he meʻa ʻoku taʻefakaʻotua. Pea naʻe ʻikai foki ke ta toe ʻamanaki taʻe toe fai ha fili. Ko ia. Toe fokotuʻutuʻu hake pē puleʻanga, toe fai e fili, ʻo toki fakahū mai ʻa Piveni. Ko ia. Fakatokangaʻi ange. Ko e meʻa ko ē naʻá ta lea ai kia Lanumata, ʻoku ʻi ai e fekau ia kia Lanumata. Ko ia. Pea ko e fekau ko ia naʻá ku tala atu pē foki. Pea ʻoku ou tui, ko e uike kahaʻu, kuo ta mateuteu ki ai ke tukuange fekau ke fanongo Lanumata. Pea ko e toki meʻa pē ia Lanumata pea ʻalu ʻo fakahoko. Ko ia. Ka koeʻuhi ke maʻa e fekau ia. He kuo ta ʻosi sio, meʻa pē naʻe ʻuhinga ko ia ʻa e ʻOtua. Manatuʻi fekau ke ʻalu ʻo fili, ʻalu ʻo tala kia Samiuela ke fili, pani ha taha e fānau ʻa Sese. ʻAlu ia mo ʻunofoa he fakaʻofoʻofa mo e sino mālohi mo e talavou mo e meʻa. Kae talaange he ʻOtua ʻikai. ʻOku ʻikai ko ia. Ko ʻeku fili, ko e fili ʻa e ʻOtua ia ʻoku hū ki loto. Pea ko ʻeta fili ko ē naʻe fai naʻá ta fakapapauʻi, naʻe ʻikai ke ta fili taua he lanu mata ko ē ʻa Liaona. Naʻe ʻikai ke ta fili taua he tokolahi ʻa e patoa. Ka naʻe ʻikai ke ta fili taua he tokolahi, ka naʻá ta fili taua he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtuá. Ko e ʻuhinga ia ʻoku hoko aí. ʻOku ʻuhinga ʻene hoko ai fekau, ke fakamoʻoni ki Tonga. Ko e ngaahi fekau ʻoku ʻoatu, ʻuluaki, mahuʻinga ʻenau fakatomala. Ua, mahuʻinga ʻenau fakalelei. Tolu, mahuʻinga ʻenau tuʻu fakataha ʻo langa e puleʻangá. Ka ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ou tala ai taua, ʻa ē ʻoku ou ongoʻi Solo ʻoku teʻeki ai ke taimi ke he tua, teʻeki ai ʻomai he ʻOtuá ia ha taimi ke taʻofi e polokalamá. Ko hono ʻuhingá, he ko e taimi mālohi eni ko ē, pea ko e fuhu ko ení ko e ʻOtuá ʻoku fuhu mo Tonga. ʻOku fuhu mo e kau maʻu mafai, fuhu mo e kau poto, fuhu mo e kau toketā, fuhu mo e kau palōfita. Ko e ʻOtuá, ʻoku ʻikai ko koe, ʻe Solo tapu mo koe, pea ʻoku ʻikai ko au, ka ko hoʻo ta fatongiá, ko e fakahoko fekau. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ʻokú ta faí. Pea ʻoku ou tui ko hono leleiʻanga ko ē ʻo e fakamatala ko eni ʻokú ta fakahoko atú, ko e ngaahi fakamatala kotoa ʻoku ʻoatu mei he Fafangu ʻo Saioné, maʻu kotoa pē ʻi heʻetau ngaahi tepi ko eni kuó ta ʻosi polokalama ki aí. Lava pē kakaí ke nau foki ʻi he ko e hā e lahi taha te nau ala foki ʻo fanongo ai he ngaahi polokalamá, ʻoku ʻi loto kotoa pē ia ʻi he ngaahi polokalama ko ē. Faifekau, te ta foki mai ki he konga hono ua ʻeta polokalama ko ē he ʻahó ni, ʻa ia ʻokú ta aʻu mai eni ki he Siutasi, ke ʻoatu kiate koe e faingamālie ko eni Faifekau ke ta hoko atu ʻi he konga ko iá. Kuó ta mei aʻu ki he ʻosi ai. Mālō ʻaupito Solo, maʻu faingamālie, ka ʻuhí kae fakakakato ʻa e hoko atu ʻeta polokalamá Solo, pea ko e moʻoni ʻaupito ʻaupito ia, ko e meʻa fakafiefia, ʻi heʻeta hanga ʻo leleakiʻi mai e fuka ʻo e supiesi, ʻo e ngaahi potohi ʻo e Fuakava Foʻoú, pea ko eni kuo toe pē ʻeta tohi Fakahā ki he uike kahaʻú. Ko ia. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē, ē, ke ta aʻu ko ē ki he tohi Fakahaá, manatuʻi ko e tohi Fakahaá ko hono ʻuhingá, ko e tohi fakapalōfita ia. Ko ia. ʻA ia ʻoku peisi, vahe ʻuluaki, vahe ua, vahe tolu, ʻoku nau fakamatala kinautolu ʻi he fitu ʻi siasi ʻi ʻĒsia Minú. Ko ia. Pea kamata leva he vahe 4 ia, lele ai ʻo aʻu ki he vahe 22, ko hono fakaʻuhingaʻi ʻa e vīsoné. ʻA eni ʻokú ta lolotonga lele aí. Ko ia. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u fakaafeʻi ʻa e taha kotoa pē ʻoku ʻikai ke mahino ki ai e foʻi lea ko e vīsoné. Ko hono ʻuhingá he ko ia eni ʻoku lolotonga ngāueʻaki ʻe he polokalamá, ʻa e vīsoné. Ko ia. Pea ʻoku ou fakaafeʻi, ka ʻoku ʻi ai haʻane fehuʻi Solo, fakaʻamu ke ne hanga ʻo tukuange mai, ko hono ʻuhingá ko e faingamālie ko ʻeta aʻu ki he tāpuni e tohi Fakahaá, ʻoku talanoa, pea ʻuhinga mālie mei ai ʻa e foʻi lea ko e vīsoné. ʻA eni ʻoku kē holo ai ʻa e ngaahi mītiá pea mo e kakaí. Kae kehe, ka ta foki ki heʻeta foʻi potohi ʻo e ʻahó ni, ko Siutasi eni. Ko ia. Pea mahalo pē, talu pē foki pea mei hono lavakiʻi ʻe Siutasi ʻIsikaliote hotau Fakamoʻuí. Pea hangē kuo tuʻu tāufehiʻa pē kakaí ia ki he Siutasi ko eni ʻoku tuʻu he polokalamá. Ka ʻoku ʻikai ko Siutasi ʻIsikaliote ia ʻa ē naʻa ne lavakiʻi ʻa Sīsū. Ko e tama pē eni ia ko Siutasi, ko e toe tokoua pē ia taha ʻo Sēmisi. ʻA ia, ko Siutasi ko eni, ko ia eni ʻoku ʻaʻana foʻi vahe ʻe taha pē Solo. Ko ia. ʻA ia ko e nounou pē ʻeta kiʻi potohi ʻaho ni, pea ka ʻoku mahuʻinga ke ta laveʻi he ʻoku loloto ʻa ʻene ngaahi fakakaukau ʻa Siutasi ʻoku ne tukuange mai. Ko e ʻipiseli ʻa Siutasi ʻi he Fuakava Foʻou ʻi he Tohi Tapu. ʻUluaki, ko e supiesi ʻo e tohi ʻa Siutasi ʻi he Fuakava Foʻou ʻi he Tohi Tapu, ko e faʻu ʻe Siutasi ʻa e tohi ni ʻo fakamatala ki he fekauʻaki mo e pea mo e fānau ko ia ʻe toko 12, ko ia ʻa Sēkope naʻe movete holo ʻi he ngaahi fonua muli. Ko e ʻuhinga ia e supiesi e tohi ko eni ʻa Siutasi. Ko ʻene tohi ʻo fakamatalaʻi ke tātānaki mai ʻa e fānau kuo movete, fānau ʻa Sēkope. Manatuʻi ko Sēkope, ko ia ena e liliu hingoa ai ko e ʻo toʻo e Sēkope ko e ʻulungaanga palakū. Kae ʻai e hingoa foʻou ko e ʻIsileli. Pea ko e ʻuhinga ia ʻIsileli. Pea ko e fānau ia ko ē ʻoku tefito ai e ui ʻa e ʻOtua maʻa māmani kātoa mo e fakamoʻui, tefito ia ʻi ʻIsileli, naʻe ui mei he kamataʻanga ko e kau Hepelū. Kuonga ia ʻo ʻEpalahame, pea fononga mai mei ai, ʻo aʻu mai kia ʻEpalahame, ʻAisake, Sēkope, ʻe aʻu mai kia Sēkope, pea kiʻi toutakao ai e ʻOtua tapu pea mo hono laumālie pea mo Sēkope, mei he talu, mei heʻene efiafi ʻo aʻu ki he hengihengi ʻaho, mo e feinga ʻa Sēkope ka feinga ʻa e ʻāngelo ke ʻalu, kae puke tuʻu ʻe Sēkope, pea ʻo tō ai e lea ko ia ʻa Sēkope ke ʻoange hano tāpuaki, ka ne toki tukuange ia. ʻO tō ai e tāpuaki ʻo Sēkope, ko e ʻuhinga ia ʻo e ʻIsileli. Ko e ʻuhinga e ʻIsileli ko e Sēkope. ʻUhi ko e ʻuhinga e Sēkope ko e kākā. Pea liliu hingoa leva ai ʻa e kau Siu ʻo hoko kinautolu ko e fānau kovinānite pea mo e ʻOtua. Kae kehe, ko e ta talanoa ki ai ko hi, ko e ʻuhinga ia e tohi ko ena ʻa Siutasi, ko e tohi, pea ko Siutasi ko e tokoua ia ʻo Sēmisi, ʻa ē ʻoku lau ko e tokoua ʻo Sīsū. Ko Siutasi, ʻa e fuofua tokotaha naʻe taki ʻi he siasi ʻi Selusalema. Fakatokangaʻi ange e fuʻu siasi lahi ʻaupito mo ʻiloa ʻa e siasi ko ia ʻi Selusalema. Pea ko e kamataʻanga ia ʻo e foʻi lea ko e siasi pea mei Selusalema. Ko Siutasi naʻe fuofua taki ʻi he fokotuʻu e siasi ko ia. Sio ko e mahuʻinga ia ʻi he hisitōlia ʻo Siutasi. ʻE tau pehē pē, ko hai ʻa Siutasi, ko Siutasi naʻa ne kamataʻi ʻa e tataki ʻo e siasi ʻi Selusalema. Naʻa ne fatu ʻa e tohi ni ke ʻave ki he ngaahi matakali ʻe 12 ʻo haʻa ʻIsileli ʻa ē ʻoku nau movete takai holo ʻi ʻIulope. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe faʻu ai e tohi. Naʻe lotolotoua ʻa e tangata ko Iusipiusi. Naʻe ʻikai ke fiemālie ʻa Iusipiusi ke fakahū e tohi ʻo Siutasi ki he Tohi Tapu. Naʻe ʻikai ke fiemālie. Naʻa ne hou ʻe ia ʻa e tohi ʻa Siutasi ʻi ʻikai ke ne hanga ia ʻo fie fakahū ki he Tohi Tapu. Pe te ne hanga ʻo fakakau ki he Tohi Tapu. Naʻe toki aʻu ki he 170 Solo. Toki aʻu ki he 170 Tasa, pea toki loto lelei ʻa Iusipiusi ke fakahū muʻa ʻa Siutasi ke kau pē ʻi he Tohi Tapu. Pea ko e naʻe toki fakahū. Sio ange mei he taʻu 100 ki he taʻu 50 pea mo hono kakato hono faʻu e ko e Fuakava Foʻou. Pea ʻosi mei ai e foʻi taʻu ia ʻe 20 mei 30. Toki 170 Tasa, ko e toki loto lelei ia ʻe Talasi pe ko nautolu. ʻA e fuʻu fakataha lahi ʻa Selusalema ʻoku ui ko e Kātasa. ʻA ia ko nautolu ia naʻa nau hanga ʻo toʻo atu e mafai kenoni e Tohi Tapu mei he kiʻi siasi ko ia ʻo Selusalema, ʻo nau ʻoatu leva ʻo fakatahaʻi e meʻa kotoa pē pea toki fakapaasi. Ko e fakataha ko ia, ko e fuʻu fakataha lahi ia ʻi Selusalema, naʻe ui ia ko e Kātasa. Pea ʻi he taimi ko ē naʻa nau toʻo atu ai, pea toki fakatahaʻi ai ʻa e tohi ʻa Siutasi, ʻo toki loto lelei leva ʻa e fuʻu fakataha lahi ʻi Selusalema, ʻoku ui ko e Kātasa, ko nautolu ia naʻa nau maʻu e mafai ke nau hanga ʻo kenoni e Tohi Tapu. Pea nau toki loto lelei leva ke fakahū ʻa e tohi ʻa Siutasi. ʻA ia naʻe toki fakahū ia he taʻu 170. Ko hono anga ʻo e tohi ni, ʻoku ʻulungaanga tatau ʻaupito ʻa e ʻipiseli ni pea mo e ʻipiseli hono ua ʻa Pita. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e mahamahalo, naʻa ko e ʻipiseli ni, ko e fatu ʻe Pita. Pea kapau ʻoku ʻikai ko haʻana ngāue fakataha mo Siutasi, pea ko ia ʻa e ʻuhinga naʻe faʻu ai ʻa e tohi ni. ʻI makatuʻunga he ngāue fakataha ʻa Siutasi mo Pita, ka ko hono kalama ʻo e kiʻi foʻi vahe, ʻoku haʻu ia ʻi he anga maheni ʻo e fokotuʻutuʻu kalama mahino ʻa Pita. Ko e ʻuhinga ia, ʻoku mahamahalo ai e kau fakatotolo, hangehangē naʻe kau ʻa Pita ʻi hono fokotuʻutuʻu ʻa e tohi ko ē ʻa Siutasi. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku ʻi ai e ngaahi tohi ʻoku ʻulungaanga tatau mo ia. Naʻa ta lele mai pē ia ʻuluaki mo ua Pita, naʻa ta lave ki ai. Hangē ʻoku kalama kehe tohi ia ua Pita ia. So ko eni toe fakamanatu pē ia Siutasi. Ko eni tala mai ia he tohi ʻa Siutasi, ʻoku fōtunga tatau pe ʻulungaanga tatau ʻa e fakahifo lea ʻa ua Pita pea mo Siutasi. Ko ʻuluaki ia, mahino ʻaupito pē ʻuluaki Pita ia. Ko Pita ʻaupito pē ia. Mahino ia ʻi he anga ʻene kalama mo ʻene ngaahi lea, ʻoku ne fakahifo lea fakaʻaho, ʻoku ne ngāueʻaki. Mahino ʻaupito Pita ia, ʻuluaki Pita ia. Ko Pita ua, pea mo e tohi ko eni, ʻoku na meimei fōtunga tatau, hangē ko e tuʻutuʻu kehe mo tuʻu maumau, ʻa e anga hono fakahūhū e kalama ʻo ʻena foʻi potohi. Pea naʻe tupu ai e mahamahalo ʻo pehē, ʻoku pau pē naʻe ngāue fakataha Siutasi, pea mo Pita, pea naʻe tokoni lahi ʻa Pita ki hono fatu ʻa e tohi Siutasi. Naʻe fatu ʻa e tohi ni ke ʻave ki he ngaahi hongofulu mā ua ʻIsileli, ʻa ia ʻoku nau movete holo ʻi he ʻotu muli. Mahino ia, ko e ʻuhinga ia naʻe taumuʻa ia tohi. Koeʻuhi ke ʻave ki he fānau ʻIsileli kotoa pē, pe ko e fānau Siu kotoa pē, movete holo ʻi he ngaahi fonua kaungāʻapi, ʻIsipite, ʻAsilia, Ninive, Kalisi. Feituʻu kehekehe, aʻu mai ki Loma, aʻu atu, aʻu mai ki Loma, ʻo ʻalu foki ʻo aʻu ki ʻĪtali, Sipeini, ngaahi feituʻu ko ia ʻo ʻIulope. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa e fakamatala ko eni ʻa e tohi. Pea, ʻikai ke ngata ai, ko e veesi 14 ʻo e kiʻi vahe. Te u hanga lau ia ʻa e veesi 14, kau toki fakamatalaʻi. ʻI he veesi 14 ʻoku ʻasi ai ʻa e foʻi fakakaukau ko eni. ʻA ia ʻoku nau hanga ʻo mahaloʻi, ʻoku ʻikai ko meʻa, ʻoku ʻikai ko Siutasi naʻa ne fatu e tohi. Veesi 14 ʻoku pehē, Siutasi vahe ʻuluaki veesi 14. ʻIo, naʻe kau foki kiate kinautolu ʻa e palōfisai ʻa ʻĪnoke, ko hono toko fitu meia ʻĀtama, naʻa ne pehē, vakai, ne hoko mai ʻa e ʻEiki, ʻoku ne haʻofia ia ʻe hono ngaahi toko mano tapu. Pea ʻoku tupu ai ʻa e mahamahalo ʻa e kau fakatotolo, naʻe toʻo mai ʻa e foʻi tohi ko eni mei he tohi ʻa ʻĪnoke, mei he ʻApokalifa. ʻAsi e foʻi veesi ko eni, ko e foʻi lea ia ʻa ʻĪnoke, ʻĪnoke, ko ena ko ē ʻi he Tohi Tapu. ʻA ia, ʻoku hā ia ʻi he ʻApokalifa. Pea ʻomai leva e foʻi veesi ko ia, ʻo nau hanga ʻo fokotuʻu ʻi he veesi, ʻia Siutasi vahe ʻuluaki veesi 14. Hangehangē, ko e fanga kiʻi tō kehekehe ni ko ē ʻoku nau mahamahalo ai, ko e tokotaha kehe. Ia, ʻikai ngata ai, ʻikai ngata ai, ka ʻoku ʻi ai foki, pea mo e talanoa ki he fakakikihi naʻe fai ʻe Maikeli, pea mo e kau ʻāngelo. Pea mo e lau ʻa Sētane ʻo kau ki he sino ʻo Mōsese. Hā ia he veesi hiva ʻi he vahe ʻuluaki pē ʻa e tohi Siutasi. ʻA ia ko e fanga kiʻi meʻa ko eni ʻoku kehekehe ʻaki, pea hangē ʻoku hā foʻou, ʻa hono toʻo mai e fakakaukau mei tuʻa ʻo fakahū ʻi he tohi, pea tupu ai ʻenau mahamahalo, ʻoku ʻikai pē, ʻoku ʻikai pē ko e tohi ia ko eni, ko e faʻu ia ʻe ha tokotaha pē naʻe muimui, maheni, fanongo, ʻia Paula, pea ʻikai ngata ʻia Paula ka ko Pita, pea ʻikai ngata ʻia Pita, ka ko ia e kau faʻu tohi ko eni, Sēmisi, pea mo Siutasi. Kae kehe, ko e kaveinga fakaikiiki ʻo e tohi ʻa Siutasi, ʻoku fakamatala ʻa e tangata faʻu tohi naʻa ne ongoʻi ʻa e ngaahi faingataʻa ke faingataʻaʻia ai ʻa e kau faʻu tohi. Hono ua, ka naʻa ne akonakiʻi ke nau tuʻu maʻu ʻi he tui, tuʻu maʻu he tui, pea ʻoua te nau tokanga ki he kau tangata fakaʻotua mate, ʻa ia naʻa nau hanga ʻo fakamelemeleʻi ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua. Maʻu kātoa ia ʻia Siutasi vahe ua veesi fā. Ko e taha, naʻa ne lau ki he hingoa ʻo e kau ʻIsileli, hili ʻa ʻenau hiki pea mei ʻIsipite. Pea ne fakamatala ki he hingoa ʻa e kau ʻāngelo, mo ne fakamatalaʻi foki ki he ngaahi kolo, mo ne fakatokangaʻi kinautolu ki he ngaahi akonaki ʻa e kau akonaki, ʻa ia kuo nau fai ko e kakai ʻoku ʻikai ke nau moʻui māʻoniʻoni, ka ʻoku nau tuʻu mo lele ke fai angahala mo fai kovi. Maʻu ia ʻia Siutasi, kamata mei he vahe ʻuluaki veesi nima ki he 11. Fakatokangaʻi ʻoku ta vete fakafoʻi veesi hifo, he koeʻuhi he ko e foʻi veesi, he ko e vahe ʻe taha pē. Ko ia. Ko e taha, naʻa ne fakatokangaʻi ke ʻoua ʻe fai ʻenau ngaahi kātoanga kai, koeʻuhi ko ha ngaahi ʻuhinga kovi. Ka pehē ʻe ʻikai te nau lelei ʻa kinautolu ʻi he ngaahi meʻa ʻoku hoko mai, ko e taʻe fakavaivai ʻa kinautolu ʻoku nau tupu feinga ki he moʻui māʻoniʻoni. Pea mo e ngaahi ʻakau, pea mo e ngaahi feituʻu ʻoku hehemangofua ki ai ʻenau tui, pea aʻu foki ki heʻenau ʻi he ngaahi potu ʻoku nau hanga ʻo fakaʻauha ʻa e ngaahi potu ko ia ʻo aʻu ki he fakatanga lotu. ʻO kamata pē ʻi he kelekele, ʻi he ngoue, ʻi he ʻakau, meʻa kotoa pē ʻoku nau fai ko e fakamamahi. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku nau fai ko e feingaʻi ke mamahi ʻa e kau kakai ʻoku ui ko e kau Kalisitiane pe ko e kau muimui. Naʻa ne akonakiʻi kinautolu ke nau lau ʻa e ʻipiseli ni, ke langa hake ʻenau moʻui ʻi he tui pea mo e lotu pea mo e ʻofa. Pea ke ʻoua te nau foʻi ʻi hono valokiʻi kinautolu, ʻoku taau pē ke valokia kinautolu ʻo kapau ko ha kakai ʻoku moʻui ʻenau tui. Hā ia he veesi 17 ki he veesi 23. Pea ko e veesi fakaʻosi, ko e konga fakaʻosi ʻo hono analyze fakaikiiki ʻo e kiʻi vahe, ʻa ia ko e tukulolo ʻa Siutasi mo hono loto ki he ʻOtua. ʻOku hā ia veesi 27 ki he veesi 27. Ko ʻene ʻosi ia ʻa e kiʻi potu tohi ʻe Solo, ʻa e kiʻi vahe. Ka ta hoko atu ai pē ʻi he ngaahi potu tohi ko eni ʻo e kakano ʻi loto he potu tohi, ʻa ē ʻoku ne hanga fakamoʻoniʻi mai ʻa e meʻa ko ē ʻoku ta fakamatala ki ai ʻi he piokālafi, hisitōlia ʻo e foʻi vahe, pea mo Siutasi. Siutasi vahe 1 veesi 1, tuku ko au Siutasi, ko e tamaioʻeiki ʻa Sīsū Kalaisi. Manatuʻi naʻa ta lave ki ai he kamata pē, ʻa e pehē ʻe Siutasi ko e tamaioʻeiki ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ko e tehina ʻo Sēmisi, ko ʻeku tohi kiate kimoutolu kuo ʻofeina ʻe he ʻOtua, ko e Tamai, pea kuo tauhi maʻa Sīsū Kalaisi, ko e kakai kuo ui. Siutasi vahe 1 veesi 2, ʻofa ke fakalahi kiate kimoutolu ʻa e meesi pea mo e melino pea mo e ʻofa. Siutasi vahe 1 veesi 9. Ka ko Maikeli pea mo e ʻāngelo pule, ʻo ʻene fakakikihi pea mo e tēvolo, ʻi heʻena talangaʻi ʻo lea ʻasi ke lau ʻene kovi, ka naʻa ne meʻa ke lōmia koeʻuhi pē ko e ʻEiki. Siutasi vahe 1 veesi 20. Ka ko kimoutolu siʻi ʻofaʻanga, mou fai hoʻomou langa hangē ʻi he meʻa toputapu kuo mou tui ki ai, mo mou lotu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, mo tauhi ʻa kimoutolu ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Siutasi vahe 1 veesi 24. Pea ko eni ʻa ʻEne ʻAfio ʻa ia ʻoku ne mafai ke tauhi kimoutolu, ke ʻoua te mou humu, pea ke fakafokotuʻu kimoutolu ʻi he ʻao ʻo ʻEne ʻAfio ʻoku mou taʻemele, pea ʻoku mou hanga ʻi langi tau, ʻio ko e ʻOtua pē ʻe taha ʻoku fai ki ai ʻa ʻetau lotu. Siutasi vahe 1 veesi 25, ʻa ia ko hotau fakamoʻui ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki, ke ʻo ʻEne ʻAfio ʻa e kolōlia, pea mo e lāngilangiʻia, pea mo e māfimafi, pea mo e pule, pea mei ʻitāniti, pea ʻi onopōni, pea ke ʻosiʻosingamālie ʻa e ngaahi kuonga. ʻĒmeni. Siutasi vahe 1 veesi 16, ko e kātoa e ngaahi potu tohi fakamoʻoni, ki heʻeta fakamatalaʻi e piokālafi ʻo e puipuituʻa ʻo e tohi ko ia ʻa Siutasi, Siutasi vahe 1 veesi 16, ko e kakai ko ia, ko e koto lāunga mo e taʻetoliʻa ʻi honau tufakanga. Kuo tō, ʻoku nau fou ʻi he ngaahi holi ʻanautolu, pea ʻoku lau meʻa lalahi honau ngutu, ʻo nau filifilimānako. Ko e ngataʻanga ia ʻo e puipuituʻa ʻo e tohi ʻa Siutasi ʻi he foʻi vahe pē ʻe taha, pea ma fata fakamatalaʻi hono puipuituʻa, pea ʻoatu mo hono ngaahi veesi fakamoʻoni mei he kakano ʻo e kiʻi vahe, pea ko ʻene ʻosiʻosingamālie ia ʻa e tohi Siutasi. Solo, kau fakafoki atu, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakamatala ko eni kuo ke fai, ki he puipuituʻa e tohi ko eni ʻa Siutasi. Pea neongo ko e vahe pē taha ka ko eni kuo kakato pea ʻomai mo hono ngaahi veesi. ʻOku ou vakai hifo Faifekau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fehuʻi mei he, ʻe kinautolu ko ia ʻoku nau kau fakataha mo taua ʻi he ʻaho ni he polokalama, ka te u fakafoki atu kiate koe, ʻoku ou tui ʻoku maʻu e kiʻi taimi lelei ki heʻeta fakamāʻopoʻopo. Mālō ʻaupito Solo, ʻa e maʻu faingamālie ke ta, ka ta foki muʻa ke ta fakamāʻopoʻopo, ʻoku ʻi ai ʻa e mahuʻinga Solo ʻo ʻeta luelue mai ʻi he tafaʻaki ko eni ʻo e Tohi Tapu fakaTonga, ʻi ta ʻalu ʻi he piokālafi, pea ta ʻalu ʻi he ʻi he ʻuhinga ʻo e puipuituʻa ʻo hono faʻu ʻo e ngaahi tohi, pea ʻoku ta haʻu ʻi he taimi tatau pē, ʻoku ta toe sio fakahisitōlia ki he ʻuhinga naʻe tafe mai ai ʻa e fakakaukau ke fakamāʻopoʻopo ʻo ui ko e Tohi Tapu. ʻA e hisitōlia ʻo ui ko e Tohi Tapu. Pea ko hono mahuʻinga ʻe Solo ʻoku fuʻu mahuʻinga lahi ʻaupito, ʻaupito. Koeʻuhi ke ʻi ai ha lika kiate kitautolu ʻa e ngaahi mafai ko ia. Naʻa ta talanoa foki ʻe Solo ki he vahaʻa ʻo e taʻu 100 ki he taʻu 150, naʻe kamata leva ke hanga ʻe he kau tuʻi ʻo e ngaahi vahefonua ko ia ʻo ʻIsileli pea mo Loma, mo Kalisi, mo fē fua e ngaahi, ʻa e puleʻanga ʻIulope. ʻO kamata ke nau hanga fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi hisitōlia ko ia, ʻo nau hanga ʻo hiki tohi. Pea ʻikai ngata ai ka naʻa ta tokanga ai ki hono faʻu e Tohi Tapu naʻe kamata hono hiki, pea mei he lea fakaHepelū, naʻe kamata ia mei he teʻeki ai ke nau fakamaʻu ha meʻa pau ke hiki ki ai, naʻa nau ngāueʻaki e kiliʻi manu. ʻI he taimi nounou pē, tau nau toe maʻu pea mo e faʻahinga ʻakau ko eni ko e pepailo, pe ko e papyrus, ʻa ia ʻoku tupu fakataha mo e faʻahinga ʻakau ko eni ko e kutu ʻi he vai, vaitafe, ʻa eni naʻe tā ko ē ʻo ʻomai ʻo nau hanga lālanga ʻaki e kiʻi ʻaʻake ko ē ʻo Mōsese, ʻo fakatētē ʻa Mōsese. Pea ko e faʻahinga ʻakau ko ē, pea nau fononga mo ia. Pea ko e faʻahinga ʻakau ko ia, ko hono ʻomai ʻo fakapāpā, pea fakamaʻemaʻe ʻo ʻosi ko ia, pea nau hanga ki tātā ʻo kiʻi laulalahi, pea nau hanga hiki ai e hisitōlia, pea aʻu foki ʻo nau hanga nautolu ʻo ngāueʻaki hangē pē ha pepa, hangē ha saati, pea nau hanga pē ʻo pelupelu ʻo ui ia ko e fono ʻa e ʻOtua, pe ko e fono e Tohi Tapu, pea nau tuku pē ia ʻi he tāpanekale, pea nau tuku pē ia ʻi he taimi Sāpate pē, nau ō atu ʻo folahi, kae fai ai ʻenau mala. Kae kehe, ko e tau luelue mai ia ko ia, ʻo aʻu mai foki ki he taimi ko ē naʻa nau toe foki ai ki he kiliʻi manu, ko ʻenau foki ko ia, ʻo maʻu leva ʻenau faʻahinga fakakaukau ke nau hanga kosi. Ko hono ʻuhinga ʻo kosikosi ia ʻo fakapeesi. ʻA ia ko ʻene kamata eni ko ē ke luelue atu ke aʻu ki he Tohi Tapu. Pea ko ʻenau hanga fakapeesi, pea nau hanga leva ʻo kosikosi, pea nau avangi, pea nau hanga tui ʻaki ʻa e faʻahinga afo pē hangē ha tupu mei he ʻakau hangē nai ko e fue mahalo ʻi Tonga. ʻO nau hanga leva ʻo tangai, ʻo hoko ia ko e. Ko e Tohi Tapu naʻe kamata leva ʻo nau hanga fakamaʻopoʻopo ko ē ai ʻa e hisitōlia. Naʻe foki ki he fuʻu fakataha lahi ko ē naʻe ʻi Selusalema naʻa tau ʻuhinga ki ai ko e Kātasa. Ko ia. ʻO toʻo leva e foʻi mafai pea mei he siasi fakakolo ʻo Selusalema. Kae ʻave ki he fuʻu fakataha lahi ko eni ʻi Selusalema, ʻa eni ʻoku tau hingoa mei ai e Sanetalimi. Haʻu mei ai e hingoa ko e Sanetalimi, ko e fakatahaʻanga lotu ʻo e kau maʻu mafai ʻo e puleʻanga. Pea nau hanga leva ʻo fakatahaʻi, ʻo nau toki hanga ai ʻo fakapaasi. ʻA ia ko e foʻi meʻa ia ʻoku mahuʻinga ia ke ta toe foki ko ē ki ai Solo. Ko ia. He ko e meʻa ena ta lele uike kuo ʻosi ʻoku ou toe foki ki ai ko hono ʻuhinga, he ko e meʻa mahuʻinga ia naʻe ʻikai ke ta lave ki ai he uike kuo ʻosi. Ko ia ʻi he taʻu ua afe, sio naʻe kamata he taʻu ua afe tasa, naʻe meimei kātoa e ngaahi tohi, naʻe tali kotoa ke nau kau ki he fuakava foʻou. Ngata pē he ngaahi tohi ko eni, naʻe veiveiua e siasi pea naʻe ʻikai ke nau fakahū ʻe nautolu. Ko e tohi Hepelū, manatuʻi ʻoku ʻikai ke maʻu ia pe ko hai naʻa ne faʻu. Ko e tohi ʻa Sēmisi, Ko ia. ko e tohi ʻa Siuta, ʻa eni ko ē naʻa ta lēsoni he ʻaho ni, ko 2 Pita, mo 2 mo e 3 Sione, pea mo e tohi Fakahā. Fakatokangaʻi ange kau toe lau atu. Hepelū, Sēmisi, Siuta, 2 Pita, 2 Pita, pea mo 2 Sione, mo 3 Sione, mo e tohi Fakahā. Naʻe ʻikai ke nau tali ia ʻe he Kātasa ke fakahū ke kau ʻi hono kēnoni ke hū ʻo hiki ki he Tohi Tapu. Fakatokangaʻi ange, mei he taʻu ua afe ia. ʻA eni ko ʻeku ʻuhinga ʻi he tatanoa. Toki aʻu mai ki he ua afe fā noa. Pea nau toki fakataha ʻo nau fakakaukau, ke ʻomai pē muʻa e ngaahi tohi ke fakakakato, ke ʻave kotoa pē ʻo fakahū ki he Tohi Tapu. Pea naʻa nau toki fakahū ia ʻi he ʻosi e taʻu ʻe 40. ʻA ia ko e 240 ia. Tasa, pea nau toki hanga fakahū ʻa Hepelū, ʻa Sēmisi, ʻa Siuta, 2 Pita, 2 mo e 3 Sione, pea mo e tohi Fakahā. Pea ʻo nau toki fakahū leva ia ki ai. ʻO kakato leva ʻa e foʻi tohi ʻe 27. Ko ia. Pea ʻi hono kakato ko ē ʻa e foʻi tohi ʻe 27, pea naʻa nau toki fakamahuʻi leva ia kakato ko e fuakava foʻou. Fakatokangaʻi e foʻi lea fuakava foʻou, ko e foʻi tohi ko ia, pea fakahū ki he tuʻunga, ko e kamata eni hono fanauʻi ʻo e politiki, pe ko e politikale. Naʻe kamata ia mei hono fakatahaʻi ʻe he fuʻu fakataha ʻa e siasi ko ē ʻi Selusalema. Sai, fanauʻi leva ʻe he lotu ʻa e politikale. Pea ko e lotu fakatokangaʻi eni Solo. Ko e ngāue fakamisinale ki he feituʻu kotoa pē ʻi māmani ʻo tatau pē ʻi māmani mo ha kuonga mo e toʻutangata. Ko e ʻuluaki meʻa pē ke nau fai ke nau ō fokotuʻu e politikale. ʻIkai ko ia. Ko ia. Ko hono ʻuhinga, kae lava he ko e foʻi moʻui ʻo ha fonua ʻoku pehē ni Solo. ʻOku ʻi ai e meʻa lalahi ʻoku ne tataki e hala fononga ʻo ha puleʻanga. ʻUluaki, ko e anga fakafonua. Ko ia. Ua, ko e lotu. Tolu, ko e faʻahinga tōʻonga moʻui ʻa e fonua ko ia. Pea ko e meʻa ia ʻoku ʻalu e kau lotu, mo e kau misinale, ʻa e kakai ʻoku ui ko e kau misinale, pe ko e kau ʻevangeliō. Ko ʻenau ō mei he ngaahi fonua fakapoʻuli, ʻe ō ki Solomone. Kamata ke nau hanga fokotuʻu e politikale. Ko e hā hono ʻuhinga mahuʻinga ai ke ʻuluaki fokotuʻu e politikale. He ko e politikale te ne hanga fakalele hangatonu e lotu. ʻIkai ko ia. Mālie. Heʻikai lava e lotu ia ʻo lele hangatonu, haʻanau tūʻuta ki ha fonua. Ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻanau politikale ʻanautolu. Ko e ʻuhinga ia fakatokangaʻi, Māmonga ʻoku fakalele fakapolitikale. Ko e Siasi Penitekosi fakapolitikale. Katolika fakapolitikale, Uēsiliana politikale, Siasi Tonga politikale, siasi kotoa pē, ko ʻene kamata ke lele, ke hū e lotu, ʻoku ʻuluaki ngāue ʻa e ivi politikale, ke ne hanga tātānaki, ke tufotufa e mafai. Pea ko ʻene kamata eni ko hono fanauʻi ke movete ʻa e foʻi lea ko e politikale. Ko hono fakanounou, ʻoku fanauʻi he politikale ʻa e lotu. He ko hono fanauʻi he politikale, ko hono ʻuhinga kae lava ke hoko ko e kiʻi pēpē fakaʻofoʻofa ʻa e ola e ngāue fakamisinale ʻoku fai, ka ko e kosipeli pe ko e ongoongolelei. Pea te ke fakatokangaʻi ʻe koe ʻoku ʻikai, ko e kē he ʻaho ni e politikale. ʻOku lolotonga fonu ʻa Tonga he politikale. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke nau kē ai, hā e meʻa ʻoku ʻikai ke nau alea ai, hā e meʻa ʻoku ʻikai ke nau kape ai ki he ngaahi siasi. ʻOku fakalele fakapolitikale. Ka nau taʻaki e puleʻanga. Ko e puleʻanga, ʻoku pau pē ke puleʻanga fakatuʻi ʻa Tonga ia. Ko e politikale eni naʻe ʻuhinga ki ai ʻa e kau māʻoniʻoni, pe ko e kau moʻoni ki he fakalea, ʻAmanaki Havea. Ko e tangata poto ʻiloa ko ia ʻi māmani ko Futa Helu. Ko e tangata ʻiloa ko ia ko Pātele Sio Fīnau. Ko e kau mamahiʻi eni ke liliu ʻa e lotu, ke liliu e puleʻanga ki he politikale, kae lava ke lele hangatonu e lotu. Ko e ʻuhinga ia Solo ʻoku fakapapauʻi atu he polokalama ni. Ko e ʻuhinga ia ʻoku vilo takai ai e lotu ʻi Tonga. He ʻoku ʻikai malava ke ʻa e puleʻanga. He ʻoku ʻikai ke nau tali ʻenautolu ke fakalele ʻaki e politikale. ʻOku ke fakatokangaʻi, ʻa e mahuʻinga e taluelue mai e Tohi Tapu, ke aʻu mai ʻo fanauʻi mai, pea ke fakatokangaʻi ko e ʻuhinga ia e foʻi lea ko ē ʻoku pehē, ko e ʻOtua pea mo Tonga, ko e ʻOtua mo e Tonga. Pea ko e ʻuhinga ia e foʻi lea ko ē ʻoku tau pehē, ko e ʻŌlive ʻoku ua, ko e puleʻanga mo e siasi, pea ʻoku mahuʻinga ke politikale ʻa e puleʻanga mo e siasi. Ko e hā, ko e fehuʻi mei heni. Ko e hā ʻoku tali ai ʻe Tonga ke lele politikale lotu. Ka ʻikai ke nau tali e puleʻanga ke fakalele politikale. Ko hono ʻuhinga, he ko e ongo foʻi sea kehekehe ia. ʻOku ʻikai ke haʻu e sea, ʻalu e politikale ʻo heka he sea tuʻi. ʻE kei tuʻi pē ʻa e puleʻanga fakatuʻi pē ʻa Tonga. Ka kuo pau ke fakalele fakapolitikale fonua. Ko hono ʻuhinga, kae lava ke lele hangatonu e lotu. Pea lava leva ke moʻui pea mo e ʻulungaanga fakafonua. Pea lava leva. Ko e ʻuhinga ia e misiona mei he kamataʻanga. Toʻo e ʻulungaanga fakafonua. ʻA ē ʻoku nau fika ʻuluaki ʻaki. ʻAve ki mui. Kae toʻo mai e lotu ki muʻa. Pea ʻave e ʻulungaanga fakafonua ki mui. Solo, ko e fakamatala ko eni ʻoku ou fai ko eni, ko e ta kamata eni ke ta hopo atu, ki he kiʻi loloto ange, ʻa e ta sio, ki he ʻuhinga ko ia, ʻo e haʻu ʻa e ngaahi fakakaukau. Ko e meʻa ʻe taha Solo, ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, ʻi heʻeku vakai hifo ki he tuʻunga ko ia, ʻa ia, ko hono fanauʻi ia ʻo e mafai, fakapolitikale pea mei he Tohi Tapu. Ko ia. Ko hono ʻuhinga ia. Ko hono ʻuhinga, ko hono ʻuhinga kae lava e lotu ʻo lele hangatonu. Pea lava leva pea mo e ngaahi meʻa fakaʻekonōmika. ʻA ē naʻe fehuʻi kia Sīsū. Te mau totongi tukuhau kia hai. Pea talaange ʻe Sīsū, ko hai ʻoku hā he foʻi paʻanga. Pea nau talaange, ko Sisa. Pea talaange ʻe Sīsū, mou ō totongi hoʻomou tukuhau kia Sisa. Ko e politikale ē ia ʻe Solo. Mālie. Ko e politikale ē ia kuo pau ke tau totongi tukuhau. Kae lava he paʻanga tukuhau ʻo vilo ki he puleʻanga, ke langa e puleʻanga, mo e fonua, mo e moʻui fakalūkufua. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa ʻAmanaki Havea. Ko e ʻuhinga ia ʻa Pātele Sio Fīnau. ʻA Siupeli Taliai. ʻA Futa Helu. ʻA e kau tangata ko e huituʻa e kau māʻoniʻoni he langa fonua. Naʻa nau fai he kuonga ʻo Kuini Sālote. ʻO tuʻu moʻunga ai e pule mo e hau, fakaleveleva e melino, pea leta e melino, leta e moʻui, fakalaumālie, ʻi he kuonga Kuini Sālote. Ko hono ʻuhinga he naʻe tuʻu tafaʻaki ʻa e kau maʻu mafai. Huluholo Moʻungaloa, Senituli Koloi, Sāmiu Taufa. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku fai ai e kole, ko e fakalelei lotu, ʻoku ʻi ai pē ʻa e space ia ʻo e politikale, ʻiate ia pē. Kae lava ke maʻopoʻopo mo melino ʻa e fonua. Tāpuni ʻeta polokalama he efiafi ni, ʻe Solo, ko hono fakamoʻoni ia kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ke fānau tama ʻa e lotu ʻo fanauʻi politikale ʻi he lea naʻe fai ʻe Sīsū. Mou ō totongi hoʻomou tukuhau, Tonga, ʻo totongi ʻetau tukuhau ki he puleʻanga. Pea ko e palopalema mo e poʻuli ʻoku tō he fonua, koeʻuhi he ʻoku moʻoni e lea ʻa e punake, ʻoku fāngota ʻa e lulutai ʻi he koloa. Ka ko e fakatokanga mei he tohi, pea mo e polokalama ʻa e Fafangu ʻo Saione, ko e moʻui māʻoniʻoni, ko ia ia e poto. Siope ia, vahe 27, veesi 27. Naʻa nau kumi ʻa e poto kae maʻu. Fuʻu lahi e poto ʻo ia, Solo. Pea ʻoku fakatokangaʻi e fakatuʻutāmaki ʻa e kakai poto. Fakatokangaʻi e fakatuʻutāmaki ʻa e kakai poto. Te nau teka nautolu ʻo fakamāʻoniʻoni, fakatonuhiaʻi ʻa e angahala. Ka ʻi ai ha moʻui pehē, ke ne hanga, ko e moʻui ʻa e tangata, ke tau ʻilo e taimi ʻoku tau pelepela ai. Pea kapau ʻoku tau nofo he pelepela, pea ke fakaliliʻa ki he pelepela. ʻOua ʻe nofo pē ai ʻo kaila mai, ko au eni ʻoku ou ʻuli, ko au eni ʻoku ou ʻuli, ko au eni ē, kae nofo pē ai. Ko e meʻa ia naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū. Ko e kakai pehē, nau taki e puleʻanga mo e fonua. Ko e kakai pehē, ko e meʻa ia naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū. Mou tali ʻenau akonaki, ka ʻoua te mou tali honau ʻulungaanga. ʻOua te mou fai ʻa e meʻa ʻoku nau fai. Ka ko e fakatokanga ia ki he kakai ʻoku ʻi he Fale Alea ʻo Tonga. ʻOku mahuʻinga ke ke ʻasi ki tuʻa, mei he ʻata ki tuʻa ho ʻulungaanga. Ko hono ʻuhinga kae lava ke falala e kakai, tokaʻi koe ʻe he kakai, pea ke ongoʻi ʻe he kakai ʻoku hilifaki ʻenau falala ʻia koe. Pea ko hoʻo tuʻu ko ia, ko e pou mālohi koe, ko e fofongaʻi maama koe ʻo e puleʻanga ʻi he Fale Alea, pea mo e fonua foki. Solo, ko e kātokātoa pē ia ʻeta kiʻi polokalama ʻi he ʻaho ni, te ta toki fakaʻosi hoko atu ʻeta polokalama ʻi he uike kahaʻu. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa e kaungā Kalisitiane, kaungā fanongo, kaungā meʻa, ko ʻetau feohi fakalaumālie ʻi he pongipongi ni. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou afea ʻetau polokalama. ʻOfa atu kia koe Solo pea mo e polokalama mahuʻinga ʻoku ke fakahoko ʻi he uike kotoa pē. Fakatauange ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke hao e kiʻi vaka. Solo, kau kiʻi fakaʻosi ʻaki e meʻa ko eni. Kiʻi fakafiehua pē kia koe. Ko e ʻuhinga ia, ʻoku ou toki tui ai ʻa e lanu ko ia ʻo Kapelieli Lanumata. Ke sio mai pē ki hoku sote, ko e sote ʻe lanumata atu. Ke u kiʻi kau pē he piki atu ki hona. Koeʻuhi ke u kau pē he piki atu ki he kātoanga ʻoku fai ʻe Liahona. Koeʻuhi he ʻoku hiki ai ʻetau fiefia. Solo, ʻoua naʻa ngalo. Ko e fiefia kotoa pē ʻoku nau fai, ko e tumuʻaki ke fakafoki ki he ngeia pea mo e langilangi ki he tokotaha naʻe finangalo ke ne ʻave ʻene sevāniti ke hoko atu ʻa ʻene fakamoʻui ʻa e kakai masiva pea mo e fonua pea mo e falala kia Lanumata. ʻOatu mei he polokalama ʻa e pōpoaki talamonū ki he fakafofonga ʻo Tongatapu 10, pea ko e fakafofonga ko ia ko Kapelieli Lanumata. Fakatauange ke moni monū tonu ʻa e ui kuo fai ki he ngāue ke hilifaki ho uma. Koeʻuhi ko hoʻo ngāue, ʻoku ʻikai ko hoʻo ngāue maʻa e tangata, ka ko hoʻo ngāue maʻa e ʻOtua, pea mo ʻEne ʻAfio, pea mo Hono puleʻanga. Kau tatau atu ʻi he polokalama ni, ta toki fakakakato ʻi he uike ka hoko mai. Mālō Solo. Mālō ʻaupito, Faifekau, fakamālō lahi atu ʻi he lava ko ia ʻa e polokalama mahuʻinga ʻaupito kuo ta lava ʻi he ʻaho ni, Fafangu ʻo Saione. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kāinga kuo mou muimui mai ʻo kau mo kimaua ʻi he polokalama ni, pea mo e fakaafe ki he tau toe fakataha mai pē taimi tatau ʻo e uike ka hoko mai ki he polokalama Fafangu ʻo Saione, ka mou meʻa. Mālō Tala.